ကိုထွန်း၊ ကိုထွန်း ဆေးလိပ်သောက်တာ စံပယ် မကြိုက်ဘူးနော်။ ဆရာ၊ ဆရာမ၊ မကြာခင် ကိစ္စပေါ်လာမယ်နော်။ ကျွန်တော်နဲ့ မစံပယ် မင်္ဂလာဆောင်ပွဲလေးပေါ့။ ကအောဝ်ႏ မင်္ဂလာႏဒျာႏဩ။ နဝ်ꩻမ ဟန်ႏဆာဟာယိုနဝ်ꩻ ထွာဒျာႏ နီသွဉ်းသီး နီခေတ် ပရိုဒက်ရှင်း အကျို ကကြည်ရန်တွယ်ꩻလွေꩻဒါႏ ကွပ်ပွိုး ဇာတ်တွယ်ꩻ ပအိုဝ်ႏရုပ်ရှင်နဝ်ꩻသနယ်နော်။ နဝ်ꩻ ရုပ်ရှင် ထန်ႏလင်ꩻသွူတဲ့ ယိုနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး လင်ꩻပျအွဉ်ႏရီးရီး ကျွန်တော် နီသွဉ်းသီး ကလင်ꩻတွယ်ꩻဒါႏ ဒုံနဝ်ꩻသနယ်ဩ။ နဝ်ꩻမ ဇာတ်တွယ်ꩻယို တပုဒ်နဝ်ꩻ ခွေသွဉ်းနဝ်ꩻ ခမ်းချာ တဲမ်းထန်ႏသွူတဲ့ ခွေသွဉ်းနဝ်ꩻ အပ်ထဲင်း ခါႏ နီသွဉ်းသီး ဖူꩻဗွေႏ ဒါရိုက်တာ ခွန်အာကာ ပါတွမ်ႏ နီသွဉ်းသီး တွဲဖက် ဒါရိုက်တာ ခွန်ကျော်သိန်းသီး နီသွဉ်းသီး နီခေတ် အကျို ကျိုꩻစာꩻငီꩻဝင်ꩻတဲ့ ကထန်ႏလွဉ်ဒါႏ ရလဒ် တန် ဟန်ႏဟာယိုနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး လင်ꩻချပ်ခဲ အဖွဲ့မွေးဖပ် ရိစတ်သီး ကေႏဇူꩻတဲ့ မွေးမွေးတဲ့ နီသွဉ်းသီး လင်ꩻပျအွဉ်ႏရီး နီသွဉ်းသီး ရပ်ဒုံ တောင်းတီသနယ်ဩ။ နဝ်ꩻမ ဖွဲ့ ရပ်မိုင်းတရူတဲ့ ကဖေႏအာႏလင်ꩻဒါႏ အနုပညာတဲ့ နီသွဉ်းသီး ဟွုန်ဟော်ꩻ ကေႏဇူꩻတန်ငါႏတဲ့ ဖဲန့ ကယင်း ဖေႏအာႏ ထဲင်းထဲင်း မီမီအွဉ်ႏ နီသွဉ်းသီး လွေꩻပျတိုႏ နီကျွန်တော်တဲ့ အန်ဒေါ်လွဉ် နီသွဉ်းသီး လဒျာႏသနယ်ဩ။ နီသွဉ်းသီး တနေင်ႏသွတ်ꩻနဝ်ꩻ ဖဲ ကလွေꩻပျနေင်ႏနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ကျိုꩻစာꩻဒျာႏသဩ။ ကအောဝ်ႏ ကေႏဇူꩻတန်ငါႏဩ။ အနုပညာ